Awle, vawiin hi May ni 8, Zirtawp ni a ni a. Hei tunah hian Pu Chara te thlam kawtah kan awm a. He lam mual thla hi vawiin chu bul ṭan nan kan hmang dawn a. Pu Chara te thlamah kan awm a hei. He lam mual aṭang hian kan ṭan thla dawn a. Kan ṭan hmasa dawn a. Chawhmeh kan sem leh dawn a ni. Zoram deng chhuak chawhmeh hne theih loh. Tinreng damdawi te pawh a ni. Aw. Chawhmeh sial em em mai kha kan sem chhunzawm leh dawn a. Chuan Pu Chara te hi, hei hi in thlam a ni ta a ni. A nuam khawp mai hei hi kan hotupa, a thlam neitupa a ni a. Ani hian chawhmeh vawiin chu a dawng hmasa ber dawn a. Tichuan ni dang kan sawi ngai loh, chawhmeha kan luh tak tak hmain, kan sem hmain, kan channel te hi min lo hlutsak deuh deuh turin leh min lo subscribe a, min lo like a, min lo share darhsak zel turin kan han insawm nawn ve leh a ni. Tichuan, hei chawhmeh hi, tah hian chawhmeh tui em em mai kan ak a, Pu Chara hi kan pe dawn a ni. Ani hian vawiin chu dawng hmasa ber dawn a ni. Nutrela a ni. Aw, pek khat te tein kan pe kual a. A thawh thumna, vawiinah bul kan ṭan leh a. Pu Charan dawng hmasa ber dawn a ni. Lo dawng rawh se le. Aw, inchibai, aw. A va lawmawm em. Aw, hemi min rawn petu te, Pu Johnny-a te, Aizawl, Dinthar veng maw? Te chungah khanin kan lawm hle mai hei, ram chawhmeh hlu tak mai min rawn pe a. Engti zawng pawh siam rem vek. Nutrela. Kan ro pawh theih, tui nei pawh theih. Aw. A lawmawm khawp mai. Belpuiah pawh siam theih. Aw. Tui takin kan lo ei dawn a ni hei. Chhung tlai a ni. Aw. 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 A lawmawm nasa e. A lawmawm nasa e. Kan lawm. Anni hi kan tlawh hmasa ber a ni vawiin chu. Chawhmeh sem thawh thumna bul kan ṭan a. Anni chhungkaw hian Nutrela. Han keng lang lawk teh le tikhan. Aw, an dawng hmasa ber a ni. Aw. Kan lawm e. A lawmawm lutuk e. Awle. Pu Chara te thlam a ni a, helai hi. Kan kal hmasak khan, helai hian kan hotunu te kha an rawn chawl chho a, hei vawiin chu mahin a lo thawk a ni awm tak a nia. I riak a mi, Pu Chara? Aw, riak e. Tui kha va ṭhat ve, kha tawh a. Tui hi kan khawh tir tur tur mai a ni hei. Thlam veranda-ah hianin. Tihian. Ral lehlama mi saw in la a mi tui hi? Aw, khita mi khi. Kar hmasa ai chuan hna ṭha ta deuh ni maw? Aw. Hna pawh haw tur tur mai a. He lamah hian kan let phei leh lawk ang. Hei maian te hi lo lian tawh a nia. Helai hi hei. Purun te pawh an ching a, chhak lamah khian maian te pawh. Khi ti lam, chhak lam panga lo lang thlam khi Pi Zenuni te thlam a nia. Lai thlam lo lang khi Pi Zenuni te thlam. Mahni khan ka naupa khan lo sa tluk tluk mai a, chhan chhanah khan lo ding ta khup mai a ni. Chhak leh deuhah khian Puia thlam lo lang bawk a. Kan kal hmasak khan kan chawl thla tawh bawk a, hei, he lam mual hi nuam reuh khawp mai. Helai lang lo chiah hian Pu Tlana kha a thlam a awm a, tomato hmun te kha, kuina te kha a awm a ni. Kinah kan lut chho ang a. He lam aṭang hian vawiin chu bul kan ṭan leh a ni. Chawhmeh sial kan sem leh dawn a ni. Thlam aṭangin kan hawi kual a, hei ral lehlam lang ut mai. Helai kan thlanga khawlai bek te lo lang khu Pu Maawma te sawhthing lo lin mup mupna kha a ni, kan kal hmasak khan. Tichuan helai kan hmuh lai zawng zawng hi Pu Chara te kumin an lo kha a ni ta a ni. Nuam khawp mai he lam mual hi. Thingpui kan in dawn nih hi. Zanah lum em he lam hi? A nuam tawk khawp mai. Zan hi chu maw? Zanah chuan hei de sup sup lo maw, ral lehlam aṭang hian riak an tam viau lo maw tunlai chu. A inep ut bawk si a maw. A nuam dawn. Hei, helai aṭang hian kan thlir phei diat diat ang thlam hi. Heti lai motor lo dinna lai khi Pu Thansanga thlam kha a ni ta a ni. Tikhian kawng kamah khian hnai te teah khian thlam hi a awm phei khat vek mai hei. Kan sawi tawh ang khan Biate hi kan lo neih dan hrim hrim hi, a zau lutuk lem lo a, ṭin 2, 3 bawr vel hmun den den ang te a ni hlawm a, thlam hi zing khawp mai a. A lehlam zawng chuan nuam phian a ni hei. Han tlawh pawh leh han kal vel te pawh nuam phian a hei. Hnai te tea thlam hi a awm zel mai a ni. A nuam phian mai. Pu Chara te thlamah thingpui kan in chawl lawk a hei. An thlam hi nuam khawp mai, dai dup mai a. Tun kar chu nangmahin ni maw i riah? Nimin. Kan hotunu te. Nimin aṭang khan a rawn riak, khutah khuan a ling a. Tun hi maw? A nih chu a. Zanah hian hi khaw chhung aṭang hian eng ut zel mai lo hi, in thlam aṭang hian a lang fiah ngawt lo maw? E, lang fiah e, kan thlam aṭang hian a view hi nuam a maw. An det tuar ber lehlam ho chu maw. A nuam lutuk. A hmuhnawm khawp ang helai aṭang pawn maw. Chuan, kumin i lo hi, eng nge, ṭin engzah hmun te nge? Ṭin 2 hmun ṭhe ṭhaw a ni. E, a buh zawng te hian eng buh nge kan chin? A buh hi ka thlak deuh hlek a, kumin hi chu Vaiphei ka ching a maw. Tlangpui a mi kha ka va la a. Vaiphei hi kan ti ve chhin teng ka ti a. Eng nge maw ni kan an dawn ni hei. Buh bakah hian eng nge kan dah kuminah hian? Sawhthing hi kuntal 2 vel dah kan tum chhin chu ni hei. Nakum a chi chhuah velah maw? Aw. Hi kan ling mek a. Vaimim tuna awm hi, eng vaimim nge? Mimban. Mimban hlang. Aw, mimban hlang ka dah. Vaimim, mimban kan ei tluk tluk ang, mai lo an lian sela maw. Ei tluk tluk ang. Na kina kal leh hunah chuan in ei tur awm tawh mai ang. Aw. An la chhum vut vut ang, an mai lo tawh. Ei ban hle ang a ni mai. Ban chap chat a maw. Mimban chu tui lo. Ni a. Chuan eng nge tunlai hian in han thawh deuh ber? In riak lut deuh tluk tluk bawk si a. Sawhchhi hmun tur hi, chhete mang khawh tur ka la nei a maw. He lam thlam kawmchar lamah hian maw? Khi khi ka han ti leh dawn mi ka ti a vawiin chu hei. Aw. A nih chu. Nu ber hian khu lamah sawhthing a ling bawk a. Pu Chhara hi hei thlama lo chawl lai tak kan va tawng a, chawhmeh kan han pe a. A khuh hawnna a dawng a ni, ani chuan. Tichuan thingpui hei min lo thlit a, kan in bawk a. Chuan an nu hi nimin i ti mi kha, a rawn riah luh hunah kha. Aw, nimin. Aw, ani hi kar tirah a riak lut ṭan a, an nu nimin a rawn zawm bawk a. Tichuan thlang lamah khuan, thlam thlang lamah khuan thil dang tiin a peng a an nu hi. Ani hian thlam kawmchar lamah thil dang te ṭul ang ang a ti dawn bawk a. Hei, kan chawl dun a. A thingpui te hi hei, han in tauh ṭek vel a ṭha ang a, tiraw. Nia. E, ti kha. Aw. Kha kha pawimawh lutuk a ni. A thawh thumna, chawhmeh sial kan sem a. Anni hi mual hi, kan thleng thla hmasa phawt a ni. Pu Chhara te thlam aṭangin kan chho va. Anni hi, vawiin chu kan tlawh hmasa ber a ni. Tichuan, hei, he lam hi feh hi an lo tam lutuk lo a, mahse, a awm ang ang kan pe chho leng a, chawhmeh. Pu Tlana te sawn fehah saw lai sawn an nupain riak a, kan va pe phei ve leng a, kan haw chho mai dawn ni khi lamah khian. Tichuan he lamah hian feh hi an awm ṭeuh mai ve leh thung a, kan tlan phei ang. He lam hi han pe zo phawt ila. Hei, helai hian Pu Chhara hian maian hi lo nei lian tawh khawp mai hei. Hraw lutuk. Ruah rawn tla sek a, thlai pawn an ngeih chho khawp mai. Pu Tlana te thlam sawn kan va pan pheng a. Anni saw an awm turah ngai phawt ang. Hei hi, hmanni kan va kal khan, aw, kan zu kal khan an ro em em khawp mai a. Vawiin chu hawi vel leh tei luh vel pawh a nuam khawp mai. Khi lamah khian feh an tam khawp mai. Maian pawh lo lian tawh khawp mai hei. Kan kal hmasak ai kha chuan lo lian tawh a ni. Helai hi tomato pawh hraw khawp mai tawh a, chung zar te pawh an lo hlip tawh a ni hei. Thlam thleng phei leh ta. Helai hian sawhthing an pho ro a ni. Ropui khawp mai. Thlamah kan lut ang. E, hei. Kan hotute, thingpui in lo in a ni. Chaw in ei tawh em? Kan riak a mi? Eng chawhmeh maw? E, chawhmeh tui lutuk kan la sawi dawn hlei nem. Aw, sa hlang a ni tawp. A ruh pawh zawng ila a awm lo. Chutiang chi chawhmeh chu nia maw? A tui chi ni maw? Aw, hei, tuna ka ken lai nen hian a inang lek lek. Kumin chu hrim hrimin hei ka tia, kan zavaia hian kan ṭang hlein ka hria. Kum dang aiin maw? Kum dangah te chuanin tun angah te hian, nikum te pawh kha ka riak ṭhin a, hmel hmuh tur hian vang khawp mai a. Kumin chu ka riah tirh aṭangin kei ai riak hmasa an awm tlat. An ṭang i bel ngawt ang lang man maw? Kan nunphung kan thlak ve deuh a. Aw, kan nunphung chu kumin chu a dang tlat. Biate hi kan rilru hi tlemin kumin hi kan danglam dawn nge maw chu aw ka tia. Kan hmalak dan hrim hrim hi hei, ṭhenawmte pawh hi an ni vek mai, Puia te pawh hi. Tihian niminah buh an tuh zo a. Saw lamah sawhthing lo hran. Tikhan lo khat, lo hnih, tikhan lo thum a ṭhen nei te pawh kan awm a nia. Thil chi hrang hrang, hei, sawhthing te, tomato te, kan bei nasa ve tlat mai kumin chu maw. Hei, ka pu Tlana te thlamah kan thleng phei ve leh a, thingpui kan in ho va hei. Tui khawp mai, ka nu Tlangin min lo thlum leh nghal. Thingpui thlum kan in ni. Chawhmeh an dawng ve leh dawn a hei. Nutrela. Zoram deng chhuak. Tinreng damdawi. A va ropui. An dawng ve leh dawn a. Ropui ve. Thingpui kan dawt leh lawk ang e aw. Hei hi Pu Chhara kan rawn pe zo chiah a. Ani hian dawng ve leh dawn ni. Hotupa hian min lo dawnsak sela. Inchibai ang. Inchibai ang. Hotunu nen. A, hei hi kan sawi fiah lawk ang e. Pu Johnny te chhungkua, kan sawi tawh ang khan, Dinthar Venga cheng an nia. Pu Zarzoliana fapa. Chu mite chhungkuaina rawn buatsaih chu ni ta. Biate khawtlang, Biate lo neitute hnenah chawhmeh hi an rawn tum a ni, an rawn sem a maw? Vawiinah a thawh thumna atan Pu Chhara dawt chiah i dawng ve leh a ni hei. A ropui khawp mai. A ropui hle mai. Amah chu khawiah nge awm a? Aizawl Dinthar Venga cheng an nia, an chhungkua hi an rawn buatsaih a maw, chawhmeh hi. Tichuan, lawmthu kha tu zawk nge sawi dawn le? Aw, sawi rawh le. Aw, hnawn dawn mi, tu zawk nge sawi dawn? Dawraw, dawraw kan ti dawn mi? Pu Johnny te chhungkaw chungah kan lawm tak zet a. Ai, ngawi rawh, a la dik lo, mic hi kan vuah phei lawk ngai hei hi. Aw kha, a lang dawn lo maw? Tan ka lo dah mai, aw, tikhan, aw. Ngawi rawh aw, hei hi, hetiin han keng lang ve deuh ila, rawh. A lawmawm an sin maw? Pu Johnny te chhungkaw chungah kan lawm tak zet a. A nachang an hria ka ti a. Chuan a semtu Fela chungah pawh, kawng chhuk chhoah a kal a. Hah takin a rawn sem kual a, kan lawm tak zet a ni. Pu Tlana te hian vaimim hi hei an ngah dawn khawp mai khu khu, tilai khuan. Ding tuar tawh mai ni. Eng vaimim nge kha khu khu? Korean vaimim. Korean vaimim maw? Korean em em mai ni, in chhung hi chu maw? Mi Korean ngang hi nia. Korean thlai ringawt mai kan buaipui ni, kumin chu. Aya. Khulai vaimim khu ka pu Tlana te vaimim a ni a. Hei, a nu Tlangi te vaimim hi an nei ṭha a nia. Khulai ram khu Korean ram a nia, Korean vaimim an ching a ni. Korean mual a ni khu khu, khulai mi khu Korean mual a nia. Korean vaimim an ching a. Tomato chi mek bawk a, an la zo lo deuh a. Hei hi kan hotunu a ni. An thlam te hi nuam a nia hei. Ni dup mai ni. Khilai darthlalangah hian kan lang thei khi. Tilai Pu Tlana te thlam aṭang khuan. Kan chho va hei, he lamah hian Pu Saikhuma te thlam awmna lam kan thleng chho leh tawh a. Khu Pu Lawmsanga thlam, Pi Hlumami te thlam kha a ni. Kawng chhakah hian hei tan kan chho va, Pu Sai te thlam kan pan chho leh tawh a ni. Tichuan hei, anni ho len hian tomato an bei dawn a, an riak tluk tluk mai anni pawh. Thlam hi kan lut ve leh dawn a. Vaimim te lo lian tawh khawp mai, kan kal hmasak kha chuan an la te khawp mai a, tunah chuan hei ruahtui te lo tla a, thlam bulah hianin vaimim lian em em mai lo awm tawh a ni. Ei theih ṭep tawh a ni. Helai hian fanghma lo zam duah tawh mai hei. Lungpui bulah hian hei par ṭan der mai helai hi. Hei, rah vat dawn. Nu Mahei hianin a rah veleh ei dawn nia, i lo nghal chat dawn nia tia, kan lawm khawp mai. Hmanniah Pante te kha kan va tlawh tawh kan video hmasa khan. Pante khanin Pu Saikhuma te nen chuan quarry kan din thei kan duh chuan a lo tia. Hei, anni hian an duh chuan quarry an din thei a, leilung hausakna thuah hnih an chang a ni. Hei, ding luah mai helai pawh hian. Helai hi an tomato kui kha a ni ta a ni, Pu Saikhuma te. Hma an la la kal mek a. Hei, helai hian thlam thlangah hianin purun te pawh lo awm. Helai te hi a Nu Mahei-in purun lo ching a ni hei. Lo awm siau siau tawh mai. Saw lam saw nakinah kan pan phei leh ang a, kan chawhmeh sem lai kal mek zel hi kan sem phei zel dawn a ni. Kan kal hmasaka kan pek bak, kan la pek loha te kan pe kual pah ang a. Khu lam mualah khuan kan sawi tawh ang khan bul kan ṭan a vawiin chu. Chawhmeh sem thawh thumna kan bei leh a, Pu Saikhuma te thlam kan thleng chho va. Anni hi kan pe lawk ang a, kan kalsan leh mai dawn a ni. Thlam chhungah kan lut ang. Hei, an thlam hi nuam a nia, Pu Saikhuma te hi. Helai hian tui hi hei an nei ṭha khawp mai anni pawh. An lo haw char char mai a ni. Tui an ngah khawp mai. Thlam chhungah kan chawn lut ang a, hei ram riak lai an nia. An ri rup mai. Helai hian thlam neitu pa lo ṭhu a ni. Chawhmeh kan pe ve leh dawn a anni hi. Hei hi an dawng ve leh dawn a ni. Zoram huap, Zoram deng chhuak chawhmeh kan tih kha. An dawng ve leh dawn a, kan pe dawn a ni. Hei, Pu Sai te thlamah kan awm a, Nutrela kan pe ve leh dawn a. Kan sawi tawh ang khanin Pu Johnny te chhungkua, Aizawl Dinthar Venga cheng ten, biah te lo neitute, an rawn ei tan buatsaih a, sem hna kan thawk char char a. Chuan vawiin niah hei, vawiin hi kan sawi ang khan, May ni 8 Zirtawpni a ni a, a thawh thumna kan bei a. Anni hian ka han tlawh chho ve leh a, Pu Sai te. An dawng ve leh dawn a ni, Nutrela an lo pe ang. E, kha i va fel ve. Kan inchibai lawk ang, a lawmawm a. E, Pu Johnny te nupa, Sangtei te, bye bye. Kha kha a la tawi. Ai thui hret sawi ngai lawmthu kha. Tawk bawk si. Aw. Pu Saikhuma te thlam aṭangin kan chhuk thla leh char char ang a. Hei, kan sawi tawh ang khan anni hi helai bawrah hianin thlam an nei hnai vai nuam khawp mai a. Hmanniah kan kal hmasak khan chawhmeh pek kan tum laiin an lo haw hman a, kan pe hman lo va, vawiinah thawh thumna kan beih niah chawhmeh kan han pe ve leh zawk a ni. Khi lai khi thlam a ni. Tihian tomato a ban tur te an lo sawh tlar dul tawh mai anni pawh. Heng lai hi an tomato hmun tur vek a ni. Khi lai hian a unaupa Pu Chawngliana chal a hal khu vut vut mai ani pawh, tomato tho buaipui dawn a, an la ṭul hlawm khawp mai hei. Helai hianin kan pu te em em mai, pu ber of the pu, Pu Rosiama te nupa an lo thawk a hei. Tomato hi anni pawh an buaipui mup mup reng mai a. A ban tur te an lo sawh khat dul tawh mai. An ṭang khawp mai a nupa hian. Tunah sawn eng nge ni an tih ni, bawngthlawh nen. An lo inchek nasa khawp mai hei, khawmhma hi an ching tel dawn nge ni. Khawmhma an ngah khawp mai, ṭiak tuar mai khawmhma hi. Anni hi chawhmeh kan va pe ve leh dawn a. Khi ti lai khi kan hotunu. Lo ṭang khawp mai khi. Fit ṭheuh ṭheuh a nia. A lo lai tawr tawr mai a ni. Hei, hotupain helai hian lo rin vel bawk a. Tomato an ching dawn a ni, anni chhungkua hian. Hlawhtlin hi an tum khawp mai a. Line mumal taka tih te hi ngai ve ṭhin a. An en vang vang a hei. Awm tawk velah an chek leh thawr mai dawn a ni. Anni hi thlam an nei nuam. Hei, an thlam awmna lai hi kawngpui chung lawk a nia. Anni pawh chet vel a nuam dawn. Office-na hmun tur pawh khu hung phui ṭha khawp mai. Le, Pu Rosiama te kan zut lo a, hei, an nupain kan hotute hna an lo thawk a. Tomato a ni maw kan beih vawiin chu, leh in a. Tomato bi tur kan han. A pek te hi kan kheng zo dawn tawh em? Kheng zo lek lek tawh e. He lampang hi in phun chho dul tawh mai hei. Aw, phun chho tawh. He lam hi in zo phawt a ni maw? Aw, he lam hi chu line tlemin a dik deuh a, he lam hi line hi lo nalh lo deuh hlek a, nalh em em chu chuang lo a. Nge tomato kui lam te kha, kha in phun daih thei dawn hmel em? Kui kha ka ti fuh lo a, kan han ti ṭha leh a, a ti ve ṭhat ṭhat tawh e. Laih khuar viau te hi ngai em hei, tomato phunna tur hi? Nge bawng te thlawh. Kangvarah chuan ngai ṭhat lo ve, kangvar lei var zin, sawi la, tiang hi chuan maw. Aw. A awm tawk vel kha awm ve mai ni maw? Kangvar lem lo chuan lei ṭha kha. Aw. Dah luh belh teuh kha ngai ta maw? Hei, helai hi rawn lai phei zui leh tawh mai. Helai hian nakinah ban tur te khan phun leng a tlar chho leh dul mai dawn ni thlam chhakah hian. Ni maw? Biak leh mi pak pasal kha zar zo. Mite hnena lawmthu sawi kha ber khan lawm ni. Aw, ni ve e. Chuan nangmah chu thu hran ni se. Aw, keimah chu in sawi, keimah hi sawi hmasa ber ang a maw? Aw. Hetah camera lam hawi zawng hian ka kal. Awle, chawhmeh kan pe leh dawn ni. Le, kan hotute an inkarah ka ding ang a. Tunah hian Pu Rosiama te hnathawh lai kan va ti buai hei. An ṭul viau nain, chawhmeh pek kan duh bawk si a, kan va thleng phei ve leh a ni. Zoram deng chhuak chawhmeh kan tih ang kha, an dawng dawn a hei. Nutrela hi an dawng dawn a, kan sawi tawh ang khan, Pu Johnny te chhungkua, Aizawl Dinthar Venga cheng ten Biate lo neitute ei turin chawhmeh tui em em mai a rawn buatsaih a, a sem hna thawh thumna kan bei leh a vawiin chu. Anni hi kan han tlawh ve leh a ni. Hotupa in mi lo dawng dawn nge hotunu zawk? Aw, maw? Lawmthu te sawi thiam deuh ang. Aw, aw, duh leh, aw, a pawi lo, pawi lo. Hotunu kan pe ang a. Chuan hotupa nen khan in chibai ang. He lam aṭangin chibai dawn ni le. In chibai ang le. Kha kha kan la duh tawk dawn hauh lo a. Tu zawkin nge lawmthu sawi dawn le? Kha kha. Tu zawk nge lawmthu sawi dawn? Aw, a nih leh hotupa hian a thiam ang tawkin hei chawhmeh an dawng a, a lawmawm em mai a. Pu Johnny te chhungkaw chungah lawmthu sawi dawn ni. Anni hi Aizawl Dinthar Venga cheng an nia. Lo neitute min rawn duhsak a ni hi. Keini lo neitute chawhmeh tui hnai tak min rawn pe hi kan lawm hle a. Aw. An kal leh zelna pawh duhsakna kan hlan a ni. Tin, keini ang lo nei te ṭanpuina chang an hria hi. Pathianin malsawmna pe zel rawh se, Pu Johnny te chhung hi. Aw, va lawmawm ve, kut beng leh lawk ang, a lawmawm em mai. Lawmthu pawh sawi thiam, ngaihthlak a nuam, duh aiin a tawi a, mahse kan ngaidam phawt ang. Tikha chuan tomato phun vel pawh sawt leh zawih dawn a, hnathawh pawh nuam leh dawn a ni. Kan lawm e. Aw. Tunah hian kawngpui thlangah kan chhuk thla a, helai hian kan u te ngawih ngawih an lo bung a, kan zu chhuk chilh dawn a, anni hi chawhmeh kan zu pe ve leh dawn a ni. Hei le, kan thleng thla leh ta helai hian. Warsi a buh tuh hi chak a nia. Ri zai zai mai ni. Helai hi hei kan u ngawih ngawih a lo tal bawk a. Chah tawh em? Kum te lo vei chuan maw. Tunah Warsi in chawhmeh dawng dawn. Mahnia an lovah kan kal a, an lo kan kal ṭum khan an lo feh lo va. Pu Parmawi te kan pe, kan let leh mai a, mahse vawiin chu hei, hun remchang kan tawng hlauh mai a, Pu Asanga lo an lo feh a, kan pe mai dawn a ni. Aw. Oi, a va han lawmawm em, a lawm tur a ni. Aw, chawhmeh a ni tlat mai a. Kan lawm tak zet, chawhmeh kan dawng a. Chawhmeh hi Pu Johnny te chhungkaw Aizawl Dinthar Venga cheng ten an rawn buatsaih a maw. Biate lo neitute hnenah an rawn pe chhuak a, chumi sem hna chu kan thawh a, thawh thumna vawiinah kan bei a. Chu chu, khatia dawn ringawt kha kan lawm dawn hauh lo a, khawi maw i tuthlawh kha, ka lo keng ang a. Pu Johnny te chhungkaw Aizawl Dinthar Venga cheng ten an rawn buatsaih a ni a. Chu chu lawmthu i sawi ve dawn ni. Le, one, two, three. Oi ha, kan lawm lutuk a, hei rin loh deuhin Nutrela te kan han hmu a. Kan lawm tak zet a ni, Pu Johnny te chhung Aizawl Dinthar Veng te hnenah khan kan lawm tak zet tih kha ka rawn sawi duh a ni. Kut kan beng lawk ang. Kawng chhakah hian kan chho leh lawk dawn a ni. Khilaiah hian Koma Muana te an lo bung a. Khilaiah hian Pu Thua te hi chawhmeh hi kan la pe lo tlat mai a, kan han pe ve leh lawk dawn a ni. Kan lo lang leh ta. Aw. Chawhmeh kan inpe ve leh dawn a, hei kan hotupa te hi. Zoram deng chhuak chawhmeh kan tih bawk a kha, dawng ve leh dawn ni. Nutrela hi tui ni. Neutrala hi tui. Aw, kan sawi tawh ang khanin Aizawl Pu Johnny te, Aizawl Dinthar Venga cheng ten Biate lo neitute ei atan an rawn buatsaih a, sem hna thawh thumna kan bei mek a vawiinah. Chutiang chuan anni hi kan tawng fuh a. Aw, mi lo dawn sak ve leh se la, kan inpe ve leh a. Kan lawm lutuk. Hotunu kha hetah lo phei lawk teh se, aw. Phei ve lawk rawh le. Aw, inchibai lawk a ngai. Inchibai kim hrim hrim a ngai. Pu Johnny te hmingin inchibai chu. Inchibai kim vek a ngai. Aw, Pu Johnny te aiawh, eng nge, inchibai ni. Aw, inchibai leh. Aw, kan lawm em em. Kan lawm em em. Chuan tunge lawmthu sawi zawk dawn le, lawmthu sawi hrim hrim kha a ngai dawn a. E khai. Kal nal nal mai. Aw. Hotupa hian lawmthu thiam ang tawkin a sawi ve leh ang. Lo ngaithla ang aw. Thiam hi har khawp a. Pu Johnny te chhung, anni hei thingtlang lo nei ho te, chawhmeh van teh reng nen. Hei, Ṭela a la la. Aizawl aṭang te a rawn sem theihtir a. Fela kal tlangin a, kan lawm tak meuh meuh a ni e. Tui deuhin kan lo ei dawn nia. Hei ram kan riak a. Kan lo ei tui ṭeuh dawn nia. Aw, kut ti theng theng. A lawmawm. Khulai khu kawngpui kha ni ta, kawngpui chhakah hian kan chho leh a hei. Pu Thua te chawhmeh kan han pe a. Helai hian unau hoin an lo bung a, sawhthing an lo ling a, kan hotunu te nen. Tichuan helai hian Pu Siammawi te thlam lo ding luah mai, kan han chho tawh, kan kal hmasak khan helai hi. Hei vaimim te pawh kan kal hmasak ai chuan lo ziaawm, a lo ṭha ve tawh khawp mai, maian te. Thlamah sawn an chawl a, anni saw chawhmeh kan pe ve leh dawn a ni. Thlam chhungah kan lut ang. Chaw an lo ei a. Aw, thingpui lo in rawh te, thingpui chu kan in ang. Chaw an lo ei ni hi. Vawiin lam te hi a eng nge kan thawh le? A sawhthing zawng nge tomato? Ko kho te te, Pu Siammawi te helai hian. An lo hawp tui khawp mai. Aw, he lamah hian, aw, Pi Chingi hawp hawp a ti a ni. Aw, kan ti lang chiang khawp mai hei le. Aw, an mukbang chho miah miah mai a ni. Ni sa si a, chauhthlak awm ve aw. Pu Siammawi hian quintal engzat nge chin dawn le? Yeu, a va rapthlak ve, hawl chho nak mai a. An hausa dawn ni aw, an ti chho tak tak ang a. In riak ve mi? Aw. Riah chilh ngat ngat mai ni maw? Bawn hle mai. Hei, anni hian thlam aṭang hian hawi vel hi nuam khawp a, ti hian. Aw. Lehlam pang zawng zawng saw lang ut mai maw. Mi che vel zawng zawng hi a hmuh vek theih a ni. Nuam khawp mai hei. Thli fim thaw heuh heuh bawk a. Khi lai khian kan khua, Biate khua a lo lang ut bawk a ni. Khi ti lai pang ami khi a ni ta a ni. Helai mi chu Sialhawk a ni a. Far huan tlang dung phei kha ni ta ni. Khi lai khi Far huan chawlhbuk chawlhna kha a ni ta, ti hian. Helai mi hi Biate khua kha a ni. Pi Chingi, chau tawh em? Chau lo ve. Chau lo maw? Aw. Eng nge tunai vel lai kha? Ma. Tunai vel lai kha eng nge? Pu Lun Sen ni ti. I riak ve mi? Riak lo ve. Ti Mama nen kan la ma. Chuan Pu Siammawi hi amahin a mi riak tluk tluk mai. A ni chu. Mama kha lung a leng ma lutuk a. Mittui tla zawih zawih hian lo muang a ti lo. Ruahtui te tla deuh, a ziaawm alawm hei Pu Siammawi, tiraw? A hma ngawt ai chuan tui hna pawh pun deuh lo maw, helai kawr in thlam bula mi te pawh hi. Tui vel pawh, lak vel pawh a samkhai deuh dawn a hma ai chuan maw. Maian te pawh lo duah hluah hluah tawh maw. In ri velah hian riak te an awm ve em? An Pu Pahlir te an riak em? Anni tak hi chu an lang deuh nge. An riak thung an ni. Pu Khawpui te hi an riak em anni hi? Pu Siammawi thlam kan thleng chho ve leh ta. Hei, chaw an lo ei a. An bai hi, hei an lo thak a, maian bai. Kan hawp lawk ang. A tui ngang mai. Chawhmeh nei em, nei vak lo mi? Nei, aw. Dal. In ei da zo maw? Dal, alu tih vel maw? Engemaw chu kan keng alawm. Hei, Pu Siammawi thlam kan thleng chho a. Anni hi chawhmeh kan pe ve leh dawn a. Aw. Nutrela, khawvel huap, Zoram deng chhuak chawhmeh kan pe ve leh dawn a. Hei, chawhmeh hi kan sawi tawh ang khan, sawi ngai hi sawi a ngai a, a lo theih lo a. A pawi lo. Hei, chawhmeh hi Aizawl Pu Johnny te chhungkua, Aizawl Dinthar Venga cheng ten Biate lo neitute hnena chawhmeh ei tan an rawn buatsaih a, chu chu kan han inpe ve leh dawn a, ani hian min lo dawn sak sela, kan hotupa hian. A chibai te pawh inchibai kha a ngai dawn a. Chibai ang. Inpeih sa thlap maw? Nutrela, chawhmeh tui lutuk an dawng ve leh a ni. Tikhanin, Pu Siammawi hianin Pu Johnny te chhungkaw chungah thiam ang tawkin lawmthu a lo sawi ve leh ang le. Hei. Pu Johnny-a te nupa kan ti ang e. Pu Sangtei nen maw? Aw. Kan lawm hle mai. Anni hi Biate khua mi leh sa te an ni a. Pi Ching kha lo lang ve lawk teh helai hian, Pu Siammawi lawmthu sawi lai. Aw, lo sawi mawl mawl rawh, pawi lo. Tah hian lo ṭhu zuai teh le. Aw. Tikhanin kan kim. Chutianga Biate khua lo neitute chawhmeh min han pe hi kan lawm hle mai a. Bik takin ram riak tan te phei chuan a hlu hle mai a. An chawhmeh min pek hi pek lian ropui mai si a. Vawi hnih, vawi thum dawn lai ei tur a ni a. An chhungkua, an nupa chungah khan lawmthu kan sawi a ni. An lawm tak zet zet a ni. An nachang an rawn hriatna hrim hrim pawh hi a ropui kan ti hle mai. Tui takin kan lo hmeh ang. Puar takin chaw kan lo ei ang. Aw, kha, kan beng dawn. Kan sawi a ni e. Aw, aw, aw. Pu Siammawi te thlam aṭangin an chhuk thla a, hei maian. Ani pawh a lo nei lian ṭha tawh khawp mai. A sih theih ṭan deuh der dawn ni hei tawh a, maian. Helai hianin kawngpui hin chhuk thla ila. Saw lai kawng thlangah sawn saw. Upa te ten lo bung suau suau mai a. Kan va phei dawn a ni. Lai kawng thlangah sawn an lo thawk suau suau mai. Chawhmeh kan va pe ve leh dawn a ni. Helai hianin ko pate te hian hna an lo thawk ṭul khawp mai a, hei. Kan zu chhuk chilh leh dawn a. An lo bung leh suau suau tawh mai a ni, hei. Helai kawng thlangah hian buh tuh lai kan zu chhaih buai dawn ni. Hei, helai kan hotupa tuh ngheuh ngheuh mai. Ṭin engzah hmun nge nei dawn le? Ṭin 2 leh chanve chu kan tuh a. Le, ko pate nen kan inhmu ta. Hei, i lawm rawih te mi, thlang lama mi hi? Aw. An va, eng ei duhthusam em? Sam khawp mai. An chak ṭha maw? An chak rem rem khawp mai. Chuan khawi lai thleng vel nge in tuh dawn le, vawiinah hian? Saw lai bawr, saw mi. Saw saw i ri mi? Ko, a ni nang. Kawr, a lai sawi kawrah sawn maw? He lampang hi kan tuh tho tawk vel ang a, van chu a. Aw. Saw lampang chu naktuk lamah. Kan la nui thei em? Nui thei e. Ti han camera saw bye bye pawt ang le. Hei, ko pate nen kan awm a. Khawi maw te thlawh hi. A va ṭha ve. Chawhmeh dawng ve leh dawn a, ko pate hian. Ani hi mistiri thiam bawn lutuk a ni. A hmel kan hmu chiang chak deuh, ti deuh khan aw. Tichuan hei chawhmeh, Zoram huap deng chhuak chawhmeh dawng ve leh dawn a. Hei hi kan sawi tawh ang khan Pu Johnny te chhungkua, Aizawl Dinthar Veng cheng te, Biate lo neitute hnenah an rawn buatsaih a, kan pe chhuak char char a. Vawiinah i dawng ve leh dawn a ni, hei, thawh thumna. Min lo dawn sak sela, ka inchibai ang. Kan va lawm em. Camera lam saw han hmuh tir teh le. Tikhanin, Ko Pate hianin a thiam ang tawkin lawmthu sawi ve leh dawn a. Hei, chawhmeh min rawn petute hi kan sawi nawn leh ang a. Pu Johnny-a te chhungkua an ni a. Aizawl Dinthar Venga cheng an ni a. Anni chhung hian Biate lo neitute ei turin Nutrela, a ti hlang an rawn pe a ni. Aw, kan va lawm tak em. Pu Johnny-a hi. Lawmthu sawi ang. Aw, ka lawmthu sawi ang. One, two, three ka ti ang a. One, two, three, le. Lawmthu sawi dawn a ni. Pu Johnny chungah kan lawm hle a. Biate lo nei chungchangah min rawn hmangaih hlein ka hria a. Biate lo nei zawng zawng ti hian chawhmeh te rawn pe thei a. A fakawm hlein ka hria, a chungah lawmthu kan sawi a ni. Ni e, an buh tuh lai kan zu tibuai a. Chawhmeh kan pe duh bawk si a. An ṭul viau nain kan zu tlawh zuai leh a ni e. Helaiah hian, hei, kan hotunu te lam an lo thawk a. Kan zu veh kual dawn a ni, Sawntlung pawng aṭang hian. Ko Hmingthana ho hian hei, an lo tal nasa khawp mai a hei. Buh an tuh a, buh tuh runpui an bei a ni. Rapthlak khawp mai. Ho, an tlanchhia. Kan zu thleng thla zel lo. An pa kha tunah khan kan kawm tawh a. An nu ber hi biak ngei ngei ngai a ni. Aw, nu ber biak loh chuan a kim thei lo. Chuvang chuanin, hei, Ko Hmingthana te hi chuan Nutrela kha an dawng tawh, anni hi chu. Thlamuang takin an thawk miah miah tawh mai a. E, va lawmawm ve. Chuvang chu ni ang, hei buh tuh pawh chak khawp mai. Kan Nutrela pek khan, anni chhung hi chuan an lo ei tawh a. Tukin zing an hmeh a ni maw kha? Aw, chuvang chu nih chu, buh tuh hi chak bik riau a ni hei. Khu tilai mi khu kan hotunu, Pu Pate nupui, duat lai em em a ni khu. Chek chak a ni a. Hnim thlawh te khu e, an tlu rum rum thei a ni. Ko Hmingthana te khulai huan an bung a, Ko Pate te ho bun tawh a. Chawhmeh kan zu pe zo chiah, hei kawng chhakah hian kan chho ve leh dawn a ni. Anni hi kar hmasa, aw, kan video hmasa khan, kan kal ni khan an lo feh lo a. Kan la pe lo, chawhmeh hi. Kan pe ve leh dawn a. Zoram deng chhuak chawhmeh, miten an mak tih khawp chawhmeh, a ruh awm miah lo, a ti hlang kan pe dawn a ni. Chuvang chuanin hei, helai aṭang hian veh phei ṭan ve leh ta ila. Hei, Tuaia lo feh ve hlauh mai a. Ke ṭhen nelh nelh hi Ko Chhana a ni. Motor khalh thiam. An lang chiang khawp mai ti hian. Thlam chhung kan lut ve leh ang. Anni hi an chhun chawl a. Chawhmeh kan pe ve leh zuai ang a. Kan kalsan leh vang vang dawn a ni. Anni bulah hi chuan awm rei chi ni lo a. Kan khawlo zo ṭhin a. E, Bawiha chak tawh em e. Pu Thansang thlamah kan chawl chho ve leh tawh hei. Tunah hian, anni hian Nutrela an ei chak tawh lutuk a. Kan pe ve leh dawn a ni. Chawhmeh tiat tlang. Aw, chawhmeh tiat tlang kha. Chuan hei, Nutrela hi kan sawi ang khanin ṭha em em a. Tha na, ruh na te, pumpui ṭha lo kan tih zawng zawng te kha chhawk dam a ni. Mum khat ei hian an dam zel an ti a ni. Ropui khawp mai. Han keng ve lawk teh. Ka pek hma chuan, mahse ka la pe lo che u aw, tikhan. Khawi le. Aw, in ta la ni lo. Ka la sawi zo lo a. Hei, Ko Chhana te chhung an lo feh a. A lai taka ṭhu hi Tuaia a ni. Camera lam khi hawi a ngai, Tuai khan hawi ve lawk teh le. Hawi ngei ngei ngai. Ani hi an naute a ni a. Khawi lam nge hawi dawn? Chuanin hei, ka sira mi, ka vei lama mi hi an nu a ni a, Ko Duhi. Tichuanin hei, Nutrela hi kan sem zel a, thawh thumna vawiinah kan bei a. Kan sawi tawh angin Pu Johnny te, Aizawl Dinthar Venga cheng ten Biate lo neitute ei tur atan an rawn buatsaih a, semna kan thawk char char a. Pi Sangtei ṭhianpa kha mi Pu Johnny-a hi? Aw, Pu Johnny nupui hi Pi Sangtei a ni a. Pu Johnny hi Pu Zarzoliana fapa. Ko Chhana chuan a hria ang. An hre thei lutuk. Hei pawh Lalbazar a ni a. Chu chu a ni a. Kan lo pe dawn a, tunge lo dawng dawn le? Nu berin dawng ve thung ang. Dingin em ni ang? Aw, a theih vek. Ṭhingṭhi pawhin theih. Nutrela, chawhmeh tui lutuk kan pe ve leh ang. Kan hman dawn em. Aw. Aw, kut ben ngei ngei tur, kut ben tur. Beng tur tur, beng tur tur. Aw, chuanin, tu ber nge lawmthu sawi dawn le? Pa berin sawi ve leh thung sela. Aw, pa berin sawi dawn maw? Aw, thiam ang tawkin. Nutrela keng khan han sawi teh ang. Aw, camera lam khi, camera lam khi hawi ta zel ila. Aw. Aw, hei, lawmawm khawp mai, tun ang lai ṭhal chawhmeh van vang lai tak maiin hetiang Nutrela, taksa chakna hlawm lian min han pe hi kan lawm khawp mai. Tak tak a, Pu Johnny-a ten a chang an hria. Nakin lamah pawh, hei fur te a ni chho dawn a. Raincoat te hi rawn sem leh sela ṭha ngawt lo maw le? Ni e. Nutrela hi chu kan ei zo vat dawn a. A tui a. Mawm takin kan han kang ang a. Tlem kan han kang ut deuh ang a, ei zo vat dawn a. Ei zawh vat loh chi te pawh kha rawn ti leh se va ṭha ve a ni hi. An biate in ka hria reng reng a. An ti ropui khawp mai. Hei kan lawm khawp mai. Kan kang sar sar ang. Ropui khawp mai. Nutrela kha. Khawi maw lo, hotupa kha i keng reng bik a, a ni thei lo. Tuai han pe ve teh le. Aw, in ken chhawk a ngai. Aw, bawih, lo kal lawk teh, lo kal lawk teh, bawih le. Lo kal lawk teh, lo kal lawk teh. A la lang lo bawih hi, hetah hian. Aw. Ai, ama, hetah hian. Nutrela. Aw, aw. Nutrela hi. Nutrela lo, ai. Khawi maw, han pe ve leh teh le. Aw, keng ve leh ang. Aw. Aw, khawi, ka keng ang a. Chuan a nu kan pe ve leh ang. Aw, tikhan. Chuan, ai, tikhanin camera hian hmuh theih le tiin keng var a, awle. Kut kan lo beng nawn leh ang. Aw, a nu a, Mazi le. Dam chhan, dam chhan. Aw, kan lawm lutuk e. Hei, he lamah hian Sazuk sih ram lam, lo hla ber lamah khan kan tlan phei leh a. Helai hi Pu Hlua te, Pu Rawngbawla te ho awmna lai mual vel kha a ni a. Mahni khan kan va tlawh tawh a, tihian chawhmeh hi kan sem phei zel a, mahni kan sem bak kar lak te kha kan sem phei zel a. Chuan helai Pu Dela te thlam leh Pu Hmingchhunga te thlam vel kha a ni ta a ni. Kawng chhakah hian hi Ko Ramdinga te thlam kha a lo lang a, amaherawhchu kan chho rih lo ang a, tun ṭumah chuan. Helaiah hianin Pafaka hmarcha a lo theh a, khu ti lai khu. Buhban hmun tlem azawng a nei dawn a. Lehlam panga, ral lehlama lo lang ut saw Pu Sangliana te kumin an lo tur kha a ni a, an meihawl saw lai mawngah sawn an rawh khu vut vut mai a. Saw lai mawngah sawn meihawl an rawh khu vut vut mai a. Kan va tlawh zuai a, anni sawn lo feh lo va, he lamah hian kan kai phei a ni. Khuan Pafaka hmarcha lo theh a, bei uluk khawp mai khu. Ani hian helaiah hian buhban hmun tlem azawng a nei ve dawn ni awm tak a ni. Ani hi kan zu kal chilh dawn a ni. Awle, tunah hian hei Pafaka nen kan lo lang ve leh ta. Pu Dela thlam bulah kan awm a. Engin helai hian hei a inbun ṭup mai a, hmarcha mi kan theh. Aw, nimin khan helai bawr te hi buhban hmunah he Pu Dela hian min pe ve a. Aw. Nimin khan buhban kan tuh a, helai hian. Chu chu hmarcha te lo thar thei takin tiin, mahni ei khawp leka thar thei takin tiin kan theh a ni, hmarcha chi. Aw. Ani hian hei, hmarcha a tawk tawk mai, Pafaka hi. Kan tawng remchang a, ani hi chawhmeh kan pe ve leh dawn a. Hei. Nutrela kan sem mek, kan tawh chu a, kan chhunzawm leh a. Ani hi kan tawng remchang, kan pe ve leh dawn a ni. Tichuan, Nutrela hi kan sawi tawh ang kha hi, Aizawl, Pu Johnny-a te, sawi tawh ang, Aizawl Dinthar Venga cheng ten a rawn ruahman a, mite lo neitute leh kut thawktute, helaia lo neitute tan, an ei atan an rawn buatsaih a, chu chu sem hna kan thawk char char a, tuniah hei Pafaka hi kan pe ve leh dawn a. Aw. A inbun ṭup mai a, mahse, aw, han phelh lawk teh se, a fuh zawk a. Aw. Hei hi hmarcha kha, aw, a ni dawn tlat mai a tawh. Kan thak suk suk ang tih a hlauhawm a ni. Kut te pawh a chhan luam mai a tawh. Aw. Tikhan kut te khan hru fai lawk mai sela. Kan lo nghak lawk ang. He ramah hi chuan kawr te hian han hru mai ila, a rem vek mai tawh. Aw. Tunah Pafaka Nutrela kan pe dawn a ni. Aw. Lo dawng sela. Aw, Nutrela, kan va han lawm em ve. Aw. Kan sawi tawh ang khan Nutrela hi Pu Johnny-a te Aizawl Dinthar Venga cheng, aw, chu mite chhungkuain an rawn buatsaih chu a ni a. Thiam ang tawkin lawmthu han sawi ve leh sela ani hian. Hei, changin ram kan riak a, a changin riak lo ten langin, mahse ramah hian chawhmeh hi a ngai ngei ngei mai a, chungah chuan chawhmeh pai tur te hi a tam lo a, chuvang chuan Pu Johnny-a te chhungina tianga chawhmeh tur min pe hi thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Takinah thlai a thar hunah kan la thar tem ve ngei ang. E, lawm em e. Tikhanin tui deuhin lo ei sela. Nutrela hi ṭha em em a ni. Aw, kan lawm lutuk e.